Podètz dire un pauc de qu'avètz fach dins la vida? E ben, la vida, ai totjorn trabalhat a cò de Massòl, que JPM, ara. Al debut, fasiam de mecanica, puèi de construccion, e voilà. E los parents, de qué fasián? Èran agricultors. Ah, e avètz pas volgut contunhar? Non, mas i a qualqu'un mai sus la bòria, ieu partièri, puèi aquò m'agradava pas bien. Èretz mai sus la mecanica? Voilà, èri mai, oui, mecanica. Ah. E fa que sètz anat en aprentissatge, tot aquò? Oui, en aprentissatge, totjorn. E a cò de Jean-Paul? A cò de Jean-Paul, oui. Ah, oui. E vos a gardat? E oui. Tu cosa, tu que partiás a la retreta, el, eh? E aquò fa que nos disiá Jean-Paul que al trabalh parlàvetz patoès? A totjorn. N'empòrta ont que sèsse, en parlàvem patoès. Que nos arrengava plan, perque se i a un concurrent, per aquí, compreniá pas tròp. Se demandava plan de qué disiam. E los autres, cossí fasián? Oi, tot, mas mai que mai francés, quand même. Èrem pas que nautres, un, dos o tres que parlàvem patoès, oui. Mès ai un fraire que parla plan patoès, que parla plan patoès tanben. E aquela lenga, cossí l'avètz apresa? L'ai apresa aquela davant lo francés, saique. Quand los parents parlavan pas, parents e grands-parents parlavan pas que patoès. Enfin, après, parlàvem, quand anàvem a l'escòla, sabiam parlar un briat francés quand même. Mès enfin, la primièra lenga èra lo patoès. Fa que aquò vos fa plaser de contunhar? Ah oui, oui, òme, parli sovent patoès, quand nos trobam en praquí, de monde de Metzac que parlan patoès, quoi. Ah, ouais. E per tornar un pauc a l'entrepresa, es una reüssita, aquela entrepresa e vos i sètz demorat un fum d'annadas. Ah oui, soi demorat de 15 ans a 61 ans. E voilà, es pas qu'a comptar quant fa, e voilà. L'interessant es que l'avèm vista pichona e l'avèm vista bèla après, voilà. Donc, aviam pas tot mancat. Es un tròç de vos que a contribuat a... Oh, voilà, enfin, qu'es un briat tot lo monde, que cal pas s'acaparar un truc, qu'es un briat tot lo monde. E plan. E fa que, es que vos avètz conegut d'enfants que son arribats a l'escòla sens saupre lo francés? Non, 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 parlavan francés. E es que l'avètz ausit dire que aquò, del temps de davant, aquò existava? Oh, pas bien, non, bon, a l'escòla i a que parlavan patoès, enfin, parlàvem patoès quand même, de temps en temps, parlàvem mai que francés, mais enfin, lo francés lo parlàvem bien, quand même. E de qué disiá lo mèstre? Bon, disiá pas tròp res, lo nòstre, enfin, disiá pas tròp res, non. Daissava far, mas parlàvem pas gaire de patoès, perque sabiam que aquò èra mal vist, alara parlàvem francés, mai que mai. E per parlar del país un pauc, sèm sul Segalar, aicí? Oui. Per vos, de qué caracteriza lo Segalar? Clar, que un adjectiu que i a de planas, de valets, de rius, de travèrses, i a un briat de tot, aquò es plan diversificat. Voilà, es un país que es polit a agachar. E a cambiat? Oh, pas talament, non. Bon, los prats qu'èran en travèrsa son un briat afagits, autrament, non. Non, non, dempuèi l'epòca, pas tan mal qu'aquò. E a nivèl de l'agricultura? Ah, s'es modernizada, entre los bastiments, lo materièl, tot, e puèi, bon, los agricultors triman pas coma davant, quand même. Son pas a l'aise. Clar. E es que vos sovenètz de quicòm, d'un menjar que s'es passat, que auriatz enveja de contar, o qualqu'un que vos a marcat? Oh, ben, marcat, i a totes los ancians, que m'an totes marcat, qu'ai conescut, perque quand trabalhàvem aquí a Metzac, los ancians passavan e, tanplan, venián nos veire, per parlar cinc minutas, e voilà. Aquò, quicòm qu'a marcat, oui. Los ancians que son vièlhs, ara, èran ja vièlhs a l'epòca, e ara, aurián 150 ans, eh? Enfin, benlèu pas, enfin. E aquela convivialitat i es encara? Oh oui, mais ara, bon, un briat ben quand même. A l'epòca, es vertat que los ancians fasián los joves, venián veire los joves, totes èrem ensemble, mais i a pas, lo temps a cambiat, quoi. Aquò èra un escambi. Voilà. E es que nos podètz dire de qué i aviá coma mestièr dins lo temps a Metzac? I aviá de menusièrs, un charron. Après, que i aviá encara mai, perque i aviá pas encara mai, non? D'aubèrjas? D'aubèrjas, oui, i a dos aubèrjas. Mais, oui, ieu n'ai conegut dos, n'i aviá quatre, en un moment donat. Enfin, ieu n'ai conegut dos. Quatre? Quatre n'i aviá.